As lumakhahak, ap kiltimu takha kilómetro 11, as nas ti ayakmok. Muluan kayakmok, hipakmitkis kam kik sima. Ak paiman ke, ap magmikangkula hiyapung. Ap tikpuai kangkam i paalwa, ap kaasnas kama, nao ak patapangkok takha. Ap kalamit kasunhan, ap tiak, ak paktunhan, ap tuma, takha, ap talniso, kilakam ap tuma. Mangko yung, manghilim hai kaman ningko meme, ang lom ak, silokulo lau kiltimatakha, atipe, nalma. Alang timo ham i, ya takin nakte. Yakin nakte atam nik nikhan ningko ninimakha, asapaat. An timak hipakmitkis sa singka katim, ak lau ani piayam. Antonia ak wisaya, katim ahan ke tata piasing. Hipakmitkasi kamaha, mangkulik lau ama angken, an timak, an katimal kinak. Antinya ikak hikil apo ak atawan tik hiyan o katim ko tata piasing. As talnis kam kik hipatik ak timak hak pema. Kul kutal kiso kum haman makha anyapung, an timak ap magmikama mangak hik mayik. Ap magmikama anyapung, an timak hiyan ni muku katim. Mumangkul mama. Ap kitsipo tataku o hiyan ting wak hik yaha. Ap kiltimu ak wisaya Luman Potillo. Ahila mit kas kikilita. Hiya santo hingke taipal ma. Casilda. Taipal ma ningko niltiman ning paiman ke Casilda ap kiltimatakha. Aswan ni kam yikham iwan ning kis kiki yaha. Hi au o, hi tawa ap tinya yang kilwan ap tawa, hi au o, astak liwa ke, mangkulik ak hiwa aluk, ak hawis kinan ni ihlas tas kano yaha. Kup mis kisa matan ke ak mama, ap magmikama nak ham ip kinanak ap tak hiyan o. Hi asak ho, an makhit ap tinyo ap magmikama ha, asial ma, hi tawal tap kitsip ma hingke. Hi askik an makhit ap tinyo ap magmikama, ap magmung wak mi kil pili kamasit. Ap tinya ap magmikama ha, maskon ha klik ak waluk ap magmingkula, amu pik nin magmikama ha, ap tahak ataku tinya mumus magmikama. Nin mangkula ta centro Santa María. Atipe. Mangkulik ak nan hiwa alus, miyak tik nan an makhit, askaran takhik nan, ya takin nakte. Aswak tik nan ak lawak hak sitem. Ang wak tinay iwat kon tak hiyan aswak te, mangkulik ak hiwa alus mangkula, atipe. Mangko ak mamuula aman sipok ma. Ninanay an ningko asuta, nilwat ni maniting. Asta. Mangko takhoy tala ha, ma mo takhoy. Iyan kikliklik kapo pangko. Asting as nakleng wika katas tuman masin. Asta. Kilakam ap tuma. An nakleng wak hata. Kusak hata, libreta angkuk, kun wak hata ap tuma, an masin, ap tak hiyan o. At hanying wak hata, ap sawik pota piltin hingke is magmingkulanak. Pota nyak ha kulan makhit ap ta, iyan o hi tawal ta. Maskit kama, mansit ko ma, mama, islip ki loma, wan sa hi yip yam. Hi yip yam ak lau ahin i tamin. An ta khita sa hi tawin angken an ta khiyan hai, as ta khita. Alhaki ta ham i yakin nakte. Ang walan tita. Mung wasa skit santup tuma. Yit ni makhan tuma. Khawik ap liwa yapan ke. Yan mama ap magmikama ha sias ma. As naklimuk tuma. Kasil manik ham, ni takil na, banana, at sikhot máquina. Nin nakliman ningko. Nin sikhik lilkapuk an masin. Ap mas mihik takha asial masta. Ap magmikang kakiliti yau o. Ap kitsin tayamit, masit. Ap kinan ni mapham i tani nok kiltimatakha masit apinye. Ap kinan aya pilkikha masit. Mungwayak ta ko kasiltan ak piltimuk ni makayaha. Mungwayak ta ma. As ak likon han hiwa lun makhit hi. Ait na limayan tilka palan nilum aning kum an makhit. Limayan tilka palan nilum a Santa María. Mangkulik limak hiwa luk. Ni askin mas nake atai kata ko o, anya kata kon makhit an mangkulik ak hiwa luk ke inim lo ak kana kasta. Ai, kotak hota. Kusa kata lil kapuk, an mamat ap tuman pilik an masin. Kunak ling wak hata, manyak hinsit ko ma, ak wini malak mahayak tuma, asta. Maskit kama, mama lima pakla, mama. As waktu han ham ipla wakayaha. Ang wakti nak na ansit ko ok, ap tak hiyan o yaha hai, as wakti hi. Mangkulik ak hiwa lus mangkula, as kitam kik yaha, iwan kis kama ak wisaya. Tukhan han, yaha tap tawa. Dominga ak wisaya, man ait kama. Ke, mam setko ma. Ko'oka neniatiaikamaha anelvongkeskamkek kai, mang aitkama. Sepon ave, metke aitka. Keliaksekhe lhta atapna'ak, mang aliaihekama m'a. Nengko'o ka neliakveskama iemmen. Nelieneskeskama, alieneskama atso, atsaikaha. Aneliakveskamkek iemmen. Aiase angke, mo'ok memelhta. Mang maskengkek iahekamaha. Nengetnai'ek ana'at. Mang aitkama, nengko'o ka aitka'ak. Kanhaia iaploma nak masete. Tiasekama ientapa, alvatnema akhalhai kankolha. Aktian akhanma. Neiaskama angkonietek, angkonietek, nekhatalha. Apiaiam kelhka akmela, apiaiam kelhtengke nekhatalha. Koietnama na'at ang mo'ok angken aptemak heiano iaha. Koten kolieng oi iakvesa mata iemmen, angkolienek setan nengko netseapok, netsekaha, aptemak. Askeliakvesekamak iemmen. Mo'ok iahaptava. Aiase angke, nengetnaia ana'at. Tokhaltan hastemaske naia osema, siakveskama iemmen. Kolakma angkomiakhak sema, iemmen asma iangvakha. Selang kopmekke, kota iangvakha, mang katake iempek. Hastemaska nemo sema, asetnaia avenat sema ko'o. Tata angken. Vaniamangke, aktemongvaka at sepo. Kaveknet sep m'a akhema, akvaniam, akpengkanma alhepe. Maskek iehekamahan, keliakhapelhkek atapna'ak. Kavek iahalhma akhema sema ko'o, akvaniam akhema. Angvakhek kelhaiantelhka apangkok, aklha'amiek kelhaiantelhka apangkok, tokhak ieknon ak ham esemas, temas paqmeteka ang kapiaqteso. Aspaqmetkasekang kahetavalh tapsepon. Metaklongkomak, kotaukes, aniama, aptemak heianemo. Vanlhatan han he, mentekamanen iamalhema, aksepon ota, mongvetekhet aptemak. Mongvetekhek nenlhialhma, aktakhalak iahekaha, apsepola, aptakheia heianemo alhialhma. Mangkoiamen aniama, aniama ko eptemak heianama, mangsema komak, temak. Vanlha meme. Meme nhan kamok toma, vakka petek osakhesen hata nha meme. Sakheskamkek heiepiam, vakka petek akialoma apianmoma apempek aika. Momasmas toma. Asken askengke vakka petek askai kamok. Kai kamok nake ekhatema lhta nhan askengkek nahan. Lhepkep makmekamak as, alhialhma lhta. Apkameliakme, apveske. Apiempeanna ka alhialhma m'a, ma palhem m'a apma. Aktepoknem, apma, akkempekhe apmakmekangkolha. Lhek apteso, aptepota apiau atsek. Kota lhakha, ko engkapsong kesek natneng manmong koma piava, aptem. Nelieka askeknet sapo, neliakmongkek vatakke, nenmeiavakmo valieme, appotangko'en hapmakmekahap, aplhev apmakmeka lhialhma, apkeliasak takha ham e tesselok kelhtema takha. Kenmakmongvakme. Apkeliaihesekama lhta, apiaqtemanvak nan alhahengke'e. Talhatamna'ak, apteniasak. Apkela'angkeskama. Aptaitola apkelhkarantesak takha. Apnaqtianva'a kelhtemok tasokve takha. Apvetanva'o apmakmekama nha. Neliakmokhek navatakke, nelieka'ason hanen nemakha alha. Nelakheskama nentengpa'at. Apmeiakek takha, nelieka'askek ketsemate, nelieka'asak alha. Apmeiakek alvangkalektao. Angkolhakmalhkata, aptakhelanoho. Ak asketseapok, angket lhia, askelhake. Mesa hangkok nahan, naia nengna, katehangkok nahan nengtanema. Apmaskes kelieka'askama, kenmamkekelha takha. Neiau'ak nahan, selia. Nelieka, molieka'asak, netsapoa nelieka'asak, nelaqlammalhka. Nepkesek kaiapa vanlhta nenmakhoho. Apmasko nenmakmek ap anneklhe lhta apkenmakmekama nenmeiavakmo hengke'e. Ne etsaukesakma ne nenneuakhak anem. Apkelhangkoho. Nentaqhavek kata he netsapok. Tamokho alha, alhake enelhkalamekeskama. Anem apkeliaqmongkeskek takha. Tokhatangke, ang makmemak nangke, Señor amiok nelhtema nengko'o taitolh, Señor amiok, iaqnengkasengkek ialha. Ialha halhta hengke anelhva'ak halhta nengko'o sekha. Mangkolek halhta nha nengva alhok anaivek anata, sekelha anata. Kelhvak maskonak alhpaivoma anata hengke hapo lhaha, hapo. Venakelhan han, tapiaptek, apap naivoma. Amop alhma hengke'e. Ahapo. Akmang tanhan kolekak heien nengkasemaknasketka apsepon'o. Apkitsik wak huham istiay kamha kilómetro 11 istiay sikam apkinan nima ap mama. Manghirung kaskasak tai papias maskit kas tapkitsipon o. Apsau hikpi, kinna apkitko skit ka ak pait na siman ki, kilan niska, angkitke ko, angkitke, ak askit ka, mapkinna uskit kama. Apsau humakpi, kitsipon ay a. Alkayam hatsik nan hilim hakmukin, kilpaan kaski, paat, nyak ningkaski kiyamit. Sikilan hiltik han kikila ham i apa awa lukilaha, alkayam. Amni mamatsek, kilitsipkik tapi i, alisa yumaniting. Ang palisakmik alipe. Nilwa ak halta sikha hingki e, apa awa lukilaha, alka ak muho. Amma makak yimmen, annaniskik yimmen hingki i kamayan ak ngit nimak yimmen he, niltamay a. Nini ak huwal yimmi, yimmen hatsek. Tukhala alaski multa hin tapna ak ham ilusia. Alaskis kamu yimmen atapnik, atapna ak. Hilyak sisik hikpi lasep, niltamay a yimmen. Ang yipmi tak yimmen hingki, ngway hik wal yimmi. Wiyapun tas nak wisaya. Yimmen, nintamay a, kitsimatik, niting lipup. Nintamyak hik na yimmen. Nintamyak hik na yimmen, ningwak huwal yimmi. Manlipup ma. Kiswak maski muna hintik han mikilan ningko ham i apa awa lukilaha. Nilyaku maltan ha yimmen, hin minsinkik na wakka, takha wakka pangkuk, ningkilakik. Niyatsuma. Wangkittek. Ningkilakik, nilyangkinkik yimmen niyangkuk. Nila ak wakka. Yimmen sinke, yin paiwit lipup. Ningyika ak na sining, kuning na sining, ningyika ak askam milakik hinitamin angkin yin ak mulista. Ilhasen, iyak hit ak wakka, anta. Nilyika aning kuni sining. Mang mulai lak wakka, mang anyi mam ahu. Kiwis kinik hi kos, pikpong kik hi inik. Kupak nimastal nima. Iyak ning kisita. Astas kana. Molis tamang anyi mama. Amu pe. Hel, hel. Iyak maski ta kwe hilik kik wakka. Antak hek pak miting kahin nin tami. Molam mi laha. Nilin yin ning kola, nin lam nye. Kilik nik tawa pak yimmen ning rep. Ni inin mo, nin yin yakik nak sek panak tima. Paat. 11 ak wisia, colonia han ko ak mak mengko la tata. Ak liklimo empek, yamit, masit, kilani ma, tanino, kilani atakha. Ak kitsin to wal, an makhit, kisla kamo. Ala ni malka, tanino la pisit kilani atakha. Liklima empek tata. Ak kitsin to, yawi ko yatin nak tima. Ak kitsin to, masit ap liklimi empek tata. 11 ak wisia ak nimakha tata. Nimakha mimi. An sahung maskik an makhit. Kik kamtik ani tas nak wisia takha. Kin mangko ni piam. Net sik min ning kula nen miak to. Nen mian to an makhit. Sat til nak wisia. An sawel ki maskik nul rakha. Sawel kun makhit nen miak mu Kasilta. Nelan unen ne makha Kasilta. Kasilta nen ba, nen miak mu Vallemí. Nelan unhan nen ne makha. Kuning mi temung nak wisia. Vallemí. Kilani akha takha, holas nak wisia, kilim matki, helas kik pisirin dis nak wisia, hel yasak mungke colonia Río Apa. Hel kamting kaso, pak pak empek, alu atsan to, net sika maha pak pak empek, nelimuk to hingke ak wisia nak Río Apa. Takha hek santing kis kaman nin paklan ma. Nelan unen paklan ma nin ne makha colonia Río Apa. Hek santing kaso pak pak nin paklan ma. Atsan to pak pak hingke. Nelan unen paklan ma. Takha. Kin ma, kitsin taman nin paklan ma. Net sika maha. An mama pak pak. Ak sika ma. Kitsin to yatsuma. Asapuk. Nin paklan ma. Atsin to pak pak. Alas nas kama pak pak empek. Pincalh, ampincac miclhipop. Pacpaimhec. Alapit caso. Yamit tauhac hec. Nimpating me cayimmen. Apalh nacvisia. Nimpating nimpat nicahan. Yatsuma. Ninyak we kayimmen. Ninyama yimmen. Hel yak maski. Wakka. Amasi hek. Kilyan kenkek yimmen ko. Hel yak maski. Pia, nintingin kohok kinama, kinikeka. Tata. Nelhakhamo, nelhkamtemo yan, yatin nakte. Nenmiyinton makhit, nintingikam nentuma. Mong wate yak pilhmuk. Pilhmuk a nentuma. Yaisik nentuma. Mong wate yalkapkotko. Nelhakhamo angipawalhok. Nelhakhamo sipo, pia, yaktipa, sania, tapa. Nelhakhamo no kuliktek. Nelhakhamo nemiyinton makhit. Aspakmitatan aspema, apmakitan aspema, takhanak kimpo nipiam. Niknang kinyaktik asluma, astep kitkuk. Makhit niltimaning ko, nimpakha. Makhit, nintep kitkuk. Alwak humata nintuma, mimi. Apmak mikan han tata. Makhit. Maskin han apmak mika tata. Aswakting. Ninlawak han ningko hami. Sidito niltimanin. Niwakha. Maskin kipmak mika tata. Apkinan ak. Amnyip. Amnyip. Amnyip kinan ak tata plawa. Mama, mikma, intip kitkok. Kinik nahan. Mangkak tap yimpik ko tata. Kilkak hangkik amnyip. Mama, mik ningko. Aktinyak hon han mimi, takhap tuma. Akmiyak humata makhit. Aktinyan han pataktik nintuma la, yaisik nahan. Yakpilhmok niltima ningko. Kiltima la takha aceite, niltima ningko. Yakpilhmok, niltima ningko, nimpema. Mihak nimpema takha. Apmamamata nimpema takha. Astimas pakmitika ningko snimakha. Mui mangkon nimak aspakmitika spema kawiko takha. Aspakmitika na spema ko, astimas nimakha astilwo mata a. Astep kitko sloma ha. Sidi tumia aswanen mik me. Astep kitko na as mui hako ksem ho malkas makhit. Ngwaktik nan hingke kasilta. Aswanen mikham e kasilta. Astep kitkus al nenleyam. Astep kasilta kiltima takha. Oi hakko kiltima nyi takha. Tansero. Niña, niñika, kata walyim me, nelakama, alakama meme, tipisa. Aktinyan han ka a. Pataktik. Watakeng nika ak walyim me meme. Takhanak alkak mo. Mangkak talkak mo ho, yaktisin kik antakhak mimi, ngkilpen hak let ma, angkil mimi, alakhamati, alapit tak, pakten han. Angkara, angkara ni, angkinan ak mimi, netsayam, ala, ninimakha, limia, walyim mitu. Watak ke, kinan ak, hawuk, hip mako. Mangkak tak nahan, yimin anyima. Inak hikata, watak ke. Mangkak tak yimin amnema. Apkinan ak nan ninimakha ning mohon ke. Kiltiman ak takha serui. Ninlhamiltan ninlhiak mohon ke. Limia mia.